Bôl wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm Seven Devotional Daily. Hơpơi kơ bôl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Hăm đei layơ ih mơn kơdih akâu kơtĭt kơsô̆ krao kơ minh 'nu bơngai juăt, yua kơ bơ̆n kăl kơ wă apinh tơgŭm minh tơdrong kiơ kiơ đĕch ưh? Mă noh, ưh kơ biơh layơ wă krao chă apinh jet lăng băl thoi yơ. Lăm tơdrong lui kư̆m thoi noh mơ̆n, mơnah lu bơ̆n hơch kơ pơm ăn anih pơtao 'lơ̆ng rŏ Kră Yang thoi lĕ kơ anih krao apinh tơdrong dŏng tơgŭm kơplah mă kăl dêh đĕch. Lu bơ̆n oei nŏng kơ kiơ̆ kơ lu năr tŏ 'lơ̆ng, na hiơt lê̆ nơ̆r khan đơ̆ng 'Bă, gô hơbŭt hơbang truh 'mơ̆i na hăt hot krao ôr: Ơ Kră Yang, Ih tơ yơ? Lei hăm trŏ kơ bơ̆n 'mêm kơ Kră Yang tơpă ưh? Tơdah mă oei năm chă Kră Yang thoi lĕ kơ minh tơdrong rơih iŏk, tĕnh hrĕnh, hloh ăn kơ tơdrong anat anot bơ̆n. Năr 'nâu, năr mă 17 khei 4 sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh wơ̆n lu bơ̆n wang tơchĕng pơwao hơdai nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Diane Neal Matthews hlôi kơ kơ̆l 'bai: Krao apinh kăl dêh wă kơ dŏng iŏk. 'Bok Jack dơ̆ng tơ'mlơ̆ng, iĕng kơdui jơhngơ̆m kơplah kơtơ̆ng nơ̆r pơma juăt jue re tơ gah to. Đĭ wă 2 sơnăm bơih, sư ưh kơ kơtơ̆ng ang kiơ đơ̆ng kon drŏ nglo sư. Đơ̆ng rŏng kơ năr Derek tŏk jơhngơ̆m blĕk ơh weh đơ̆ng hnam, păng sơngah gô ưh pă wih alơ̆k dơ̆ng. Băt dôm yơ wơ̆t kơtĭt krao păng dôm yơ hla kơthơ 'bok Jack ata ăn oei thĕng hrĕh hloi. Khei năr kư̆ kơ hlôi hloh, kon drŏ nglo sư oei ưh kơ đei kơtơ̆ng ang kiơ. Mă khan, măng blŭng 'bok Jack hiôk tơpă kơplah kơtơ̆ng nơ̆r kon sư. Mă lei, lăm jơhngơ̆m sư 'brĕng kơ tơdrong tơchĕng, băt sư oei tơ'bơ̆p tơdrong anat kiơ bơih 'nâu. 'Bă ơi, kon kăl kơ jên wă tơlĕch iŏk kon wă huay kơ phak tơ hnam bơnă, kon sư pơih nơ̆r thoi ei. Tơdrong ră roi gah 'bok Jack pơm kơ lu bơ̆n 'blŏk kơ Jeptha lăm Sơ̆p hla bơar Lu 'Bok Sek Tơlang chăl 11. Sư mơn hlêng hlang tơpă kơplah lu bơngai đơ̆ng pơlei hơdai năm chă sư đơ̆ng rŏng kơ đunh đai ưh pă tơ'bưh băl. Jơ̆ kon adrô̆ Gileat păng minh 'nu drŏ kăn đĭ, Jeptha oei ling lang 'blŏk răk jrŭ tơpă gah lu nơ̆r pơma kơnê̆ păng pơchăm pơjuă sư. Sư ưh kơ layơ hiơt kơ tơdrong đe 'nhŏng oh pôm 'bă puh tơjăk sư đơ̆ng dêh noh. Pơkă sơngah sư gô ưh kơ gơh yua iŏk minh mŭk tơmam kiơ lăm hnam dơnŏ. Mă lei, đơ̆ng rŏng kơ kơdâu weh tơ dêh Tôp, Jeptha pơjing khul linh sư kơdih, mă khan noh jơ̆ lu bơngai đei tơm arih ưh kơ rơđah 'lơ̆ng. Mă lei, 'bôh rơđah sư đei pơjing kơdrih đei pran ưh kơ iĕ ôh. Kơplah lu bơngai Amôn năm tơblah, lu kră tơm Gileat năm apinh Jeptha tơgŭm lu sư. Lu sư apinh Jeptha pơm yŏng pơgơ̆r lu linh. Mă lei, Jeptha ưh kơ ăn lu sư đei tơdrong lu sư apinh 'bônh 'bŏ thoi noh. Sư bâu truh tơ tơdrong jĭ jơhngơ̆m so sơ̆: Hăm trŏ kơ iĕm areh kơ inh, puh tơweh lê̆ inh đơ̆ng hnam 'bă inh, na dang ei wă lu iĕm đei tơdrong gleh pơmat truh, lu iĕm năm tơ inh? Lu 'Bok Sek Tơlang chăl 11 trong 7. Lu kră tơm oei adrin apinh pơkă gô ăn kơ sư chĕp kơ̆l kon pơlei Gilêat, tơdah sư kĕ jei lu linh Amôn. Tuch luch Jeptha drơ̆ng păng 'bok kei tei yua sư wă pơklaih dêh noh đơ̆ng tơdrong tơhli. Inh jet kơdih, hăm đei la sơ̆ Kră Yang mơn bloih kơ jơhngơ̆m kơ trong mă lu bơ̆n chă Sư ưh? Bơngai tơ ala teh âu ưh kơ wĕr ôh kơ tơdrong krao khan truh kơ đei gleh glan truh. 'Bơ̆t ei bơih nơ̆r krao khan mă hlôi hiơt hiong gô đei 'blŏk păng jing minh tơdrong dŏng tơgŭm hơtuch. Lơ bơngai hăt dêh kơ tơdrong arih mă ưh kơ 'blŏk kơ tơ'ngla pơjing, dĭng mă lu sư đei tơ'bơ̆p tơdrong truh mă hloh kơ ai. Mă khan bơngai lui lu bơ̆n kư̆m dai 'bônh kơ pơhơi tơdrong tơ'bưh hăm Kră Yang kơplah oei rơnang. Mă lei truh kơ tơdrong gleh truh ei bơih, bơ̆n hăt hot chă tơdrong juăt krao khan. Kon bơngai đei tơdrong tơchĕng chơchă minh 'nu yang ŭnh kơđeng wă tơgŭm bơ̆n hơmet tơdrong truh, ưh kơ sĭ minh 'nu 'bă wă kơ pơma dơnuh ră roi. Mă lei athei 'blŏk bĕ, tơ'bơ̆p tơdrong gleh pơmat ưh kơ sĭ pơtơm pơjing tơdrong arih krao khan. Minh pôm atur kơjăp kăl kơ tuh bê tông kơplah năr tŏ 'lơ̆ng, wă kơ mưh 'mi kial truh hnam tơdrong lui bơ̆n gô dơ̆ng kơjăp. Kră Yang ling lang pơđêng đon mơ̆ng nơ̆r lu kon hơ'lơ̆p Sư. Mă lei sơngon tơpă tơdah lu bơ̆n pơm kơ Sư thoi lĕ kơ kơsô̆ hrĕnh wă krao dŏng tơgŭm, lăp krao kơplah kăl dêh đĕch. Gô thoi yơ tơdah 'Bă kơpal plĕnh dai pơm kơ bơ̆n kiơ̆ thoi bơ̆n juăt kơ pơm kơplah mơn đe pơgơ̆m pơjĭp bơ̆n? Bơnê kơ Kră Yang tơpă yua kơ tơdrong 'mêm mơnat Sư tih hloh kơ tơdrong kret tơsen lu bơ̆n. Mă lei Sư trŏ kơ đei iŏk lơ hloh kơ noh. Kră Yang trŏ kơ lu bơ̆n krao chă ưh kơ sĭ kơplah anat anot, mă lei yua kơ lu bơ̆n 'mêm kơ Sư. Inh 'mêm bơnê kơ Kră Yang yua kơ Sư kơtơ̆ng nơ̆r inh păng kơtơ̆ng nơ̆r inh krao apinh. Inh gô krao apinh Kră Yang đĭ chăl arih inh, yua kơ Sư pơgling đon mơ̆ng inh. Hơri So chăl 116 trong 1 păng 2. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă mă 'mêm, bơnê kơ Ih yua kơ Ih ling lang răp gô kon, mă khan kon năm tơ Ih lăp kơplah trong tôch đĕch. Apinh Ih mơnat ăn kơ kon yua kơ kon đei hiơt kơ Ih kơplah rơnŭk păng chă Ih kơplah anat anot. Apinh Ih tơgŭm kon pơjing minh tơdrong arih tơchĕng krao khan mă jrŭ, tơ'bưh hăm Ih rim năr păng pơma hăm Ih khan kon 'mêm kơ Ih. Apinh Ih ăn kơ kon băt dan tơdrong tơ'bưh hăm Ih mă adrol hloh, wă kơ mă lăm năr tŏ 'lơ̆ng dah 'mi hơbŭt, kon oei ling lang chă 'bôh tơdrong pơdơh đơ̆ng lăm Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bôl buăl 'mêm kơeng, 'nĕ kơ pơm ăn tơdrong tơ'bưh hăm Kră Yang jing minh hlak hla bơar pơkăm lăp đei yua kơplah đei tơdrong truh đĕch. 'Nĕ ăn Kră Yang jing bơngai tơmoi lăm lu năr chơt, na hăt hot năm chă Sư thoi lĕ kơ minh tơdrong dŏng lăm lu năr sơngon. Hơmĕng nơ̆r krao khan ih lăm năr 'nâu jơ̆ nơ̆r pơma minh 'nu kon hơ'lơ̆p băt 'mêm kơ 'Bă sư, hăm jơhngơ̆m gơnang gơnơm đei kơdih thoi lĕ kơ dui jơhngơ̆m, ưh kơ sĭ kơ minh nơ̆r krao ôr apinh dŏng tơgŭm yua kơ hơbŭt hơbang bă jê̆ truh. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnah hnoi kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.